พามาเบิ่งเจ้าปังพี่น้อง มื้อนี้เจ้าปังเจ้าพ่อพันธุ์หมู พี่น้องเอ้ย เบิ่งอ้วนตุปุเลย เบิ่งเด้อ นี่หมูอ้วนนี่บ่ต้องเบิ่งยากเลย เบิ่งบั้นท้ายนี่ กลมดิ๊งพี่น้อง บ่มีเหลี่ยม สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง หมูป่าลูกผสมนี่ จะให้กินอาหารประเภทใดก็แล้วแต่ แต่ว่ามันบ่ควรขาดต้นกล้วยหรือว่าใบกล้วยเนาะพี่น้อง ซึ่ง เป็นอาหารที่มีโปรตีนต่ำก็จริงนะพี่น้อง แต่ว่าเขามีประโยชน์นะ เกี่ยวกับการซับกลิ่น แล้วก็เป็นอาหารที่หาได้ง่ายนำนะ ซึ่งเป็นปกตินะพี่น้อง ธรรมชาติของเพิ่น เพิ่นก็จะมักกินพวกใบ ไม้ รากไม้ ต้นกล้วย แล้วก็พวกพืชผลต่างๆ เช่น พวกลูกฝรั่ง หรือบักสีดาเฮาพี่น้อง กล้วยสุก เกี่ยวกับผลไม้ทุกชนิดนี่กินได้เบิดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาเลี้ยงก็ต้องอิงธรรมชาติ โดยเฉพาะต้นกล้วยนี่ ซึ่งเฮาสามารถปลูกไว้ให้เพิ่นกินได้เลยสินะ ปลูกบ่จำเป็นต้องปลูกห่างพี่น้อง ถ้าจะปลูกไว้ให้หมูเฮากินโดยตรงนี่ ปลูกประมาณให้ถี่ยิบเลยพี่น้อง เพราะว่าหมูป่านี่มันกินหลายอยู่แล้ว แต่เนื้อที่ประมาณสัก เอาครับ ผมตีให้ประมาณนี้เนาะ นี่ ประมาณสัก 50 ตารางวา นี่ เฮาปลูกไว้ หรือ 100 ตารางวา เฮาจะปลูกไว้บริเวณขอบๆ คันแทนี่ เห็นบ่ จั่งปาล์มน้ำมันนี่ปลูกไว้ขอบ นี่นะ ปลูกไว้ขอบสิ ซึ่งมันซอยซับกลิ่นหมูได้เป็นอย่างดีนะ ซับกลิ่นหมูได้เป็นอย่างดี แล้วก็ปาล์มนี่ ลูกสุกเฮาสามารถเก็บมาให้หมูกินได้ นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นหน่วยบ่ ซึ่งปาล์มตัวนี้ปีกายบ่ติดลูกเลย นี่ผมมาเฮ็ดคอกหมูประมาณนี้ ประมาณเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 นี่แหละพี่น้อง กับปาล์มนี่หลังจากได้ดูดกินพวกเจ้าขี้หมูหรือว่ามูลหมูนี่พี่น้อง เขาจะมีราก เลิกพอสมควร แต่ว่ารากฝอยเขาอยู่ผิวๆ นะ แต่ว่าโซนนี่บ่มีปัญหาพี่น้อง มันจะมีพวกรากที่อยู่ประมาณจากขอบคอกนะ ก็เป็นตัวดูดอาหารนะ พวกปุ๋ยจากมูลงัว หรือว่ามูล หมูพี่น้อง มูลหมู บอกผิด กะบ่แม่นเว้าเป็นพี่น้อง บ่แม่นเว้าเป็น นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เลย มันคือเรื่องจริงนะ เบิ่ง ทะลายนี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ นี่ มีหลายชั้นพี่น้อง เริ่มแทงมาแล้วนะ ซึ่งปาล์มน้ำมันนี่ มักปุ๋ยประมาณนี้นะ ก็บ่แม่นว่ามักปุ๋ยขี้หมูอย่างเดียว แต่ว่าเนื่องจากที่ผมมาเฮ็ดคอกนี่ ก็ได้เห็นกันอยู่แล้วนะ ตั้งแต่ผมเฮ็ดมานี่หลายเดือนแล้ว แล้วเขาหลายๆ คนว่า "ปาล์มตัวนี้มันขึ้นหน่วยดีแท้ " บ่หน่วยดีอย่างไร ผมได้กินขี้หมู ได้กินขี้หมู ปาล์มในฮากมันไกลเด้อพี่น้อง นี่เจ้าปังนี่พี่น้องเอ้ย กินหลาย แต่ว่าเลี้ยงง่ายอ่ะ เพิ่นบ่ฮู้จักฮ้องดอก อยู่ไป ให้กินก็ อยู่ บ่ให้กินก็อยู่ ฮู้จักฮ้องหา บ่ฮู้จักมา ยามมาใกล้คอก มันก็ทำท่าแนมเหลือๆ เหลือๆ บ่ได้เห็นมีท่าทางว่าจะดิ้นรน หรือว่าปีนคอกหยังเด้ล่ะ เป็นเรื่องปกติของเพิ่นเลย มันอยู่ ยามให้ทางพุ้นกินก็สิมุดหัวไปหั่นละ ไปแนมเบิ่งเขากินนะ ก็บ่ส่งเสียงอีหยัง ก็ไปเบิ่ง น่ารักดีพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเห็นดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะ ผมก็ไปเรื่อยๆ ละ บางเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูก ขออภัยนำเด้อ บางเทื่อเนาะพี่น้องเอ้ย ไอ้ ผมมาเลือกเน้นเฮ็ดคลิปแบบออริจินอลเนาะ บ่ได้ไปตัดต่อพี่น้อง มาเล่นแบบเรียลไทม์ไปเลยนะ เกิดจั่งใดก็ฝากกดติดตามนะ ให้นำแน่พี่น้องเนาะ ยามผมอัปโหลดคลิปก็จะได้เห็นก่อนไผหมู่นะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาลงแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ยามสิลงก็ยังเว้าผิดอยู่